Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bimmen un Bimgast vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner, geboren in Leer un opwussen op Bimgast. Ja, moin, ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bimgast. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bimmen. Hier bünd wi an heel markante Stee, ok in Bimmen, un zwar an Eems. Hier hett, glööv ik, ok mal en Huus stahn, ne? Ja, hier hett för mi en heel besünner Huus stahn. Ji seht hier in'n Achtergrund de Eemsbrügg, so as vandaag is. Aver an disse Stee, dor stahn ja heel oll Bomen. Ik gah dorvan ut, de sünd al wiet över 100 Johr oolt, un dor hett mal en Plaatse stahn. Op disse Stee bün ik geboren worrn. Hier an linke Siet van de oll Eemsbrügg köönt ji de Plaatse noch en bietje sehn, dor in'n Achtergrund. Un dor hebben mien Ollen Stück of wat Johren, in 50er Johren, to Miete wahnt. Dat weer doch butendiek, ne? Dat was all butendieks. Un wiel dat butendieks was, sach dat faak ok so ut. Ja. Un dat was doch de Plaatse van Eikens, ne? Ja, was de Plaatse van Bernhard Eikens mit sien Familie. Un was dat nich ok so, Manfred, dat dien Oma dor in Deensten was? Ja, mien Oma hett dor deent, bi Eikens, ja. Ja, wat mook en Fro, de denen dee? Ja, wat mook de, weet ik gor nich so. Wi hebbt nooit so recht över hatt, man ik wüss woll, dat se dor denen dee. De Laag butendieks, de was ja ziemlich prekär, wiel dat Water steeg ja faak so hooch, dat de Deren, de dor in'n Stall wassen, ja, in Winterstiet, denn was ja ok Water, dat se de Deren in'n Stall harrn, de Keih mussen Koppen hoochbunnen worrn, um dat de nich ünnergungen. Ja. Un nich versunken, nee. Ja, ja. Un dat hett ok immer de Sorg west van mien Moder, dat se dor bi't Hoochwater mal insloten wassen. Du kunnst dor denn ja nich immer ut. Nee. Un wenn se dat fro noog gewahr wurrn, hett se faak vertellt, denn gungen se immer na mien Grootollen na Coldam hen. Ja, fro noog. Fro noog. Un dat was aver denn ok en Grund, wo se seggt hett, villicht kaamt wi dor ja weg un könen uns en egen lüttje Huus bauen. Un dat is dor ja ok 1955 geböört. Dor hebben se ja in de Siedlung Noortmer Fähre en Huus baut. Un de Stee van Eikens Burenhuus, wo ik geboren bün, dat heet ja Noortmer Fähre. Un dor hebben se de Siedlung, de se hier baut hebben an Bunnesstraat, de hebben se dor ok Siedlung Noortmer Fähre nöömt. Ja, dat is denn so de berühmte Fotos, de man dor so maken deit. Wie Richtfest. Över dat oftichelt Land proot. Van, as wi över tichelt Land proot hebben. Un dat is mien Vader. Un dor süchst du ja, wovööl Land dor noch fehlen dee. Wat Unterschied. Dat is de Stratenhöchte. Un heel in'n Achtergrund kannst du ja de Bimmer Kark sehn, ne. Un dor is nix twüschen, dat is ja vandaag all bebaut. Alles bebaut. Dat was all oftichelt Land. Proot was van Meter 50 bet 2 Meter hebben de de Klei dor ofbaut. Dat is denn de Huus, so as he denn later utsach. Um dat mal dortostellen, wat nu de Richtfest denn so ungefähr was. Un ja, okay, dat was denn ok, nadem se net intrucken wassen. Disse Husen, dat hebb ik ok al mal seggt, de hebben ja, de hett 12.000 Mark kost. Un ok dat was ja in 50er Johren vööl, vööl, vööl Geld. Aver de Husen harrn aver denn ok för de 12.000 Mark ok heel bescheidene Utstattung. Dor gaff dat bloot en Plumpsklo in. De eerste Johren was de Swien mit in't Huus. Dor, wo de Swienhock was, hebb wi later en lüttje Baadkamer kregen. Un dor was keen Zentralheizung in. Nee, Ovens noch. Ovens noch. Un de Slaapkamers, dor was aver ok keen Oven un gor nix in. Aver dat seht wi later noch mal. Ja, dat sünd de, ik bün dor links op un Bernhard rechts. Un to de Tieden kwamen noch reisende Fotografen. Och. De kwamen denn eenmal dat Johr so rum, de klingelten denn. Oh, ja, genau. Richtig, hebb ik ok noch 'n Bild van, dat is bi uns ok west, genau. De klingelten denn un sagten, wo se 'n Kommode henstellen oder irgendwat, dor kwamen wi denn op un wurden denn fotografeert. Man good, dat se maakt hebben, gaff ja nix an. Heel mooi Bild. Un dor hebbt wi ok weer, dat wi vörher mal seggt hebben, dor düss ok lacht worrn. Ja, dat is so. Lacht worrn. Ja. Un hier, oh ja, kiek, hebbt wi hier wat, wat vandaag unmööglich is. Ja, undenkbar. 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 „Kinder an der Straße in Gefahr.“ Ja. Hett mien Moder eerst anner Dag in de Rheiderland-Zeitung lesen, dat wi dor spöölt hebben, an Straat. Se hett sik furchtbar opreegt, neet över uns Kinner, aver so över de Redakteur van de Rheiderland-Zeitung, de ok noch en Auto extra hett vörbifohren laten, dormit dat gefährlich utsach. Ja, un vörher weren keen Autos dor. Nee. Dor fohren ja neet so vööl Autos. Aver well stellt sik dat vör, dat en Koppel Kinner an Bunnesstraat sik breet maakt. Op de Bild negen Kinner weren, ne? Ja. Wat hebben se dor all baut? Bünd dat all Boten maakt oder wat? Kanus. En Bootje baut. Dor hebben se de, dor is ja de Bunnesstraat is so ja breet maakt worrn un saneert worrn. Un dor hebben se ok ja dor en Deel van de Radweg anleggt. Un dat was ja de herrlichste Sandkasten, de man överhaupt hebben kunn. Un dat is dor bi Gruis, ja, ne? Dat is bi Gruis. Anner Siet is Gruus, ne? Ja, ja. Un dor weer de Siet denn, ja. Ik bün, de eerst vörn, dat is Jakobus, mien Kumpel, un ik bün de direkt dor achter. Un dor achter is Günther, Günther Kappel. Un wi hebben uns dor ja nix bi docht, wi wassen Kinner. Ja, dat maakt ja Spaaß. Weer denn mit Lastwagen Sand henfahren worden? Ja, dat was all de Sand ut de Stratenbau un wat hebben de Bauarbeiders woll docht, as se nächsten Dag weer kwammen un Bült was weg? Ja, dor was ja keen Strand. Nee, nee. Un Bült was weg. Ik segg ja vandaag jümmer noch, wenn du heel gau en Bült Sand utnanner hebben wullt, denn Koppel Kinner kamen, de is in een Dag is Ja, so is man. Ja, un dor kann man sehn, wat genau was. Ja, genau, richtig. Hier genau, un disse Stee, wor later de Padd un de Wald henkamen is. Hier kaamt wi ja to de Geschicht, wat ik al seggt harr, dat wi uns en bietje streden mit de Stratennaam, mit de Lüüd Leer. Uns Straat heet ja heel lang eenfach Siedlung, Huusnummer 116 harr wi. Dat was ja keen Stratennaam. Nee. Ja, also 116, 117 un so wieder. Ja, dor kwammen noch de Husen, ne? Wi harrn ja de Familie Gräfing bi uns in Straat un de deen sik immer insetten för de Bodelschwinghsche Werk in Bethel. De deen sik immer versammeln un för stricken un allens Mögliche maken. Un de Mann, de dor to sehn is, dat is Friedrich von Bodelschwingh. Un de hett toseggt, de hett ok noch mal en Spende kregen un hett ok sien Naam stiftet för uns Straat. Von-Bodelschwingh-Straße. Dummerwies wuss wi ja noch neet, dat wi en poor Johr later to Stadt Leer kwammen un dor gaff dat ok en Von-Bodelschwingh-Straße. Ja, un dis is bleven dor. Dor harr wi ja twee un in een Stadt düss dat neet geven. Un dor hett man sik dorop einigt, na Verhandlungen, dat wi den Naam behollen düssen, Von-Bodelschwingh-Straße, un de Von-Bodelschwingh-Straße in Leer, de heet vandaag Bethelstraße. Oh ja, de gifft dat. Ik harr ok Bethelstraße nomen, also keen Problem mehr. Un außer Thaddäus vermood ik mal, dat du noch in Huus geboren büst, Manfred, un ik bün noch in Huus geboren. Ik aver in Krankenhuus. Du in Krankenhuus, ja. Aver de Bröers sünd denn ok all in Huus geboren, oder? De bünt all in Huus geboren, ja. Dor hebbt wi ok noch Biller van, wo de en poor Daag oolt bünt un so wieder. Un denn in de moje Kinnerwagens liggen. Wo wi all in legen hebbt, ne? Ja. Een na de anner kwamm. Un dor was dat ja ok noch so, dat vandaag gifft dat ok noch Huusgeboorten, aver is heel selten worrn. Un dor kwammen ja de Hebammen noch in Huus. Un ik weet noch, as mien Broder Michael geboren wurr, de is wat 'n heel Enn junger. Un do kwamm de Hebamme immer mit disse Isetta. BMW Isetta, un de heet ja in Volksmund "Mach hoch die Tür". Richtig. Wegen de vör de Döör, wa? De vör de Döör, de gung richtig na boven hen, de gung neet bloß vörut, de gung richtig so links na boven hen. De stunn so richtig liek in Lücht stunn de Döör, wenn de open stunn. Un de Stüür gung mit, ne? De Stüür gung mit. Mach hoch die Tür. Ja, un wi hebbt immer docht, wenn de vör 'n Boom raken deit, denn kummst du boven op. Un ik meen ok, dat was en Tweetakter, ne? Ja, genau. Wenn de anpreschen kwamm, dat was ok froh to hören. De gaff ok noch groter. Dor satten de Rügg an Rügg. De is ok van BMW baut worrn, ne? BMW, ja. BMW. Ja, de lüttje Anfang. Ja. Dat is de Von-Bodelschwingh-Straße an en Sönndagmörgen. Wo weetst du dat? Ja, dat weet ik eenfach dor, wiel de Kinner al Sönndagskleer an, ja, dat was eenfach so, sönndags, denn kamen moje Kleer. Un denn dürs man aver so nix anners ünnernehmen. Nee, nee, nee. Höchstens noch Putje. Disse Striep an de Straat, de was egentlich, wenn irgendwie gung, wenn Weer, ja, was immer saterdags harkt. Un denn muss wi as Kinner ok faken harken, un du worst ja wild, wenn denn 10 Minuten na de Jugend dorhen weer. Ja, richtig, richtig. Du hest so 'n moi Muster in harken, un denn de Jungen dor över, ja. Dat kunn gor nich. Oh ja, dat is nochmal ut westliche Richtung, ne? Ja, dat is in westliche Richtung, na Osten. Ja. Dor achtern süht man ja disse Beton-, Futterwerk dor. In Leer, ja. Ja. Un dor is ok richtig, in de Richtung is etwa ok Noortmer Fähre, also de ole Fährstee is dor etwa in Eems. De Bundesstraat löppt ja so 'n beten von Westen na Ost, löppt de dor, ja. Ja, kiek, Blumhörn kann man ok sehn, de Boom.